Ai, bana ma pok wah. Nô pok quên nên thế, tại, tại. Nau quên, ma chalôt hên ra nau. Ôm số hom pa mane. Hơn lăp ta sunscreen, ăn say ôm lăp, lăp ta sunscreen. Ănh mâu ta ôm năp ma bu enjoy. Ơi, khăch. Mâu ma hôm ma khăch. Mâu ke hêng ye. Ăn ta. Kia đó, anh một kia đây. Hưng la lơ, gurun măt. Ong la bơi hăn tia. Hưng anh Việt ta hả? Ong la bơi hăn tia hả? Hưng la ak lam măt. Hưng măt la. Chut ăn bơkai ta hă? Việt Việt nè. Đây ba na bầm bẹ. Dô, dô, mŭt, mŭt, ya, hey. Nây lah, ăn plao chut, ăn bơ dô, bơ dô. Ling kan hơi, ling to a, đinh lơ. Nó, ling ăn bơkai hă? Ling kan chơ a. Ling bơnai ma pok wah uănh. Ăn đơng gui, chả ít phút nè. Để ô, gui được, hay mi được. Nó, bơnai ma pok wah. Ba ya huat lotion may na tui ta ôm kron. Bơ hŭp quay phim. Nè, kơ quay phim hŭp nè. Đây, đây. I rent this two for eight. Last year is not really in my favor. It's expensive. Ôi, nhọp lên hả? Maybe next year I bought that. We got a one that's a lot bigger and taller. That one was like 80 dollars. Cắt hình bằng tay. Hên nê. Tui plăt tĭng sông tay sŭk. Hên bơnai chut nê bơnai. Nây ăn ma hơi. Chut nê bơnai? Bơkai tui ta bơh. Bơkai. Sut gay ma tâm vơt đah dak, rpuh kao dak sŭk. Yơh ji i dơ đang săk hơi pe sut a dơi si ma pa bă ndơ nhơ. Yor a dă ndơ pa tiăt boh hông ngăn. Yor ngă kê dơi si pa sut tâm săk tâm jăn i dơ tâm muh măt pô pa kơ weh. Yơh pa ji tang. Tăt pa tu na mbơh tang. Tăt lăp pô bơ. Ndơ sut. Ăn lăp. Lah bar ma. Amăng kon sau hông pa he. Ta uănh lŏng pilat. Sunscreen bu măt. Sau nai lah.